Nsemo TV, bana Kikwit, bana Paris, bana Londres, beno nyonso, États-Unis. Kana kibeke na mfunu ya kuzaba masolo ya Kikwit, ya monde entier, na Nsemo TV. Nsemo TV, yo nde ya mokolo. Botika biso, biso na Kikwit awa. À part Nsemo TV, tokolanda yo wapi? Tokolanda mpe nani? Ba grand prêtre mangrokoto na bino avec Nsemo TV. Bendele, drapeau emata. Allô? Bo, tala, mu ke bandila mpila nde be ke wa masolo ya kitoko na Nsemo TV. Bozana na longwa na boro. Nsemo TV, Nsemo TV, batika yo. Masolo ya bana Kikwit, yango evandi, elatisi makambo awa, evandisi mpenza bendele mpenza na ndenge ya moke te. Yango wana oyo Valère Bilele azoyebisa bino bilamba euta mpe ba kote oyo, bilamba euta ba kote oyo. Mais bozomona te, idéologie yango bomona yango te. Cour des grands yango bomona yango te. Yo yina beto me tuba nde Nsemo TV, beno landa yo. Bana Paris, bana Belgique, bana États-Unis, bana Kikwit, masolo ya Kikwit nyonso na Nsemo TV. Ok, bayo! Kikwit pene-pene na bino, Kikwit pembeni na beno. Toujours na cadre ya émission Masolo ya bana Kikwit. Bubu beto me kivutukila beno na Nsemo TV. Sa beto bula masolo na ba vieux na mu ya Kikwit, beto bula masolo ya Kata Story, beto bula masolo ya Kikwit de mpila beto bingo Kata Story, beto bula masolo ya De La Vallée, continuité, na vieux na mu Serge Sele, Djino Nkwa Kibaka. Beto bula masolo, beto expliquer beno diaka, parce que be me lomba lomba, be me lomba Kikongo, be me mona bonso nde beto bana Kinshasa ve, beto bana Kinshasa ve, beto bana Kikwit ya suka-suka, ya mene-mene. Donc beto bula masolo ya Kikwit na Kikongo. Sans plus tarder, mu ye kotisa bambuta na munu. Grand frère Serge Sele Nkwa Kibaka, ibwe mbuta? Seke minyo, nsanga sam, ye sekele. Ngolo kele mbuta. Na munoko beto dila sasa ndenge. Ngolo kele, kikesa si. Kikesa. Voilà. Beto bo yayi me vutu kwa diaka awa. Donc, kaka mpila beto tuba ya mbala yayi, beto ke vutula bamvutu na Kikongo. Nyonso ya nge ta yula, mwa bamvutu ta vanda. Beto ta vutula bamvutu. Donc, bantu ya ke na ntama bo wa masolo ya bana Kikwit, mpila ta luta na Kikongo. Bo vanda ngolo na bangoko. Bo yilama. Bubu ya nge lukuka dia kusonga bo nge nani ve na mwa ndinga, bo zaba nani beto ke sola na yandi bubu? Bon, munu tonton Serge Sele, ka mpila beto tuba Turina. Donc, awa, beto ke na kati ya lupangu ya mission. Na kati ya lupangu ya mission, place ba mindele na beto ba protestant va vanda. Donc, beto ke sola mwa masolo fioti kaka samu na kupesa mwa goût na bantu yina ya ke landa beto na kintama, bo wa, bo mona ba bisika beto va sakana na kileke, tout ça, bo ta sepela. Mpangi Serge Sele ke ya mosi ve, mu ke na mbuta na mu Gilles Mafula, grand frère propre, mwana Kata Storia, beto ke bula dia masolo mpi bubu, na cadre kaka ya Masolo ya bana Kikwit. Mbuta ebwe, kingolo-ngolo kele? Mu ke ngolo, mu ke kitoko, mu ke kikesa, mu ke bien. Ibwe nge si? Kingolo-ngolo kele mbuta. Beto kele awa si, beto ke sosa kusola masolo yango ya nge tuba ya bana Kikwit, ya nge pesa beto bonde mwa examen. Examen yango bubu yayi beto ke sosa mpila kuyidika yo. Na bangyuvu na nge, beto ta kuka kuvutula mpi mwa bamvutu mosi mosi, yina ya beto ke zaba. Merci grand frère. Sans kuvana ve na mwa nda ve, mu ke banda mbala mosi na nge, est-ce que nge lukusonga munu quartier na nge na Kata Story, ome banda wapi, ome suka wapi? Nge rappeler beto mpi mwa histoire na yo. Bon, Kata Story ya ke bingamaka Storia ve, o ke Kata Musolo, o ke Kata Musolo. Kata Musolo ke banda na Libengi ya, ntangu ya ntama ba Libengi ve, ntangu ya ntama Kata Musolo vanda kubwisa na Malawi. Ke ka avenue ya direction na beto ya Sumba Way, tokita tii na nsi kuna, simu ya kwaku, yo yina ke Kata Musolo, simu yina kuna Malawi. Ya beto kwisaka, beto kita na yo malembe, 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 beto banda kukita. Na nzila ya kukwenda kuna beto bwana Masa Lwini. Simu yina Kikwit 3, beto kulumuka tii na côté ya pont, ya me vukisaka yina ke mokidi, goudron na beto ya ntama ya sasu va sala. Pe na ba bus bo tula pana. Kuna na lweka ina beto binga yo, beto pesa mukongo, beto binga yo nde beto ke na carrière. Carrière yango, beto kwendila yo na diboko ya droite, ya gauche na munu, beto mata na carrière, tii beto pusanaka na nima ya Ebiko. Na nima Ebiko, Kata Musolo kuzengana. Kitini na kuna nsi carrière. Yo landa kitini ya zulu ya ke kubasika na mbandu, kitini ya simu ya Kata Musolo ya kwaku me kota na carrière. Ntwala na yo kuna na kubasika na mbandu, ke na ka mbandu, côté ya nkaka kele Plateau. Kata Musolo me vutuka na simu ya diboko ya droite ya mbandu. A me kwenda tii kuna na kukuma na mfinda ya kuvandaka, bina pana kuvanda na côté Ptok. Na côté Ptok, kuna kuvanda Texef. Bantu bana Texef, kuna kuvanda mitambi, beto bakotula mbala ki, basunga muna bantu, be sunga mwa mpuku mpi, kumonana mpi, be yoka mwa tiya mpi, be mona mpi bampuku ke kutina tina. Bera nka mpi baminuni kusala nki, yo kusubwa popana. Kuna me kuma bubu bo ke tuba nde, kuna ke na Texef. Na nima ya Ptok, banzo me kotaka ya bien bien, bantu me kuma kuna. Yo kitini Kata Musolo ke ka mwa kitini me songa nge. Merci mbuta. Kukwenda na mwa ntinu ve, mu ke vutuka na grand frère Serge Isele. Mbuta, mu ke zaba mwa partie ya masolo ya Kata Musolo, mu ke zaba mpi mwa point fort na bo. Bu mu ke zola mpi nge songa mu na ntangu be ke yela na De la Vallée. Mouvement na beno ba jeunes vanda nki, beno vanda mpi bantu ngolo-ngolo, beno vanda bantu ballon, beno vanda bantu miziki. De la Vallée pe na mouvement ya jeunesse yo simbama na nki? Bon, ntangu beto ke yela De la Vallée, mingi mingi miziki kuvandaka yo. Ya beto babinga miziki. Ina nge wa ne no, ba orchestre yo vandaka, beto vanda na Zanela Élégance, beto vanda na Terrible Missile, beto vanda na Union Sacrée, ina ba orchestre ya ntama, ya ntangu ina. Katuka pana, beto bavukana mingi, pe na ba Ekerta Womo, tout ça, ba rumba original, ba miziki babulama, ba tangi na ba Kagwa Final, ba orchestre vanda mingi ya Kikwit, ina ba orchestre nka me tanga ya côté ya zulu, ba Kagwa Final, Ekerta Womo, ba Bokulaka Teke Teke, ba Sainte Thérèse, tout ça, ba orchestre nka pas comme les autres, yo va mingi. Ba Ville Mèche mpi, ba musique mpi yo vandaka yo. Mais nsaka kuvanda mingi ya miziki, ti ya ballon. À part nsaka ballon, mwa bakunwana mpi kuvanda si. Mwa nge kanga mwa mukweto, mwa la mpanga nge losa na ntoto, tout ça. Na ba mushetu. Beto va sala mushetu. Na kikedi-kedi ya koko, be ko shelumuka na ba ngumba. Be comprendre? Ba ngumba, be ko shelumuka na ngumba. Ntangu be kwenda na kwe sala mushetu, be ke nata bikedi-kedi ya koko ina. Konso mu ke na kikedi-kedi nandi ya koko, bene ko yimba nkunga kadiyoto. Kadiyoto na nzila masa, na nshadi be, be kwe sala na Lukemi kuna, si côté beto va mbala ina me luta. Voilà, ina nkunga beto va ko yimba ntangu beto ke kwenda. À part nkunga ina, vaka nkunga nka beto va yimbaka, ba ntangu ba buna ni ba père va kanga ba ngombe na nsinga trop. Kana be kwisa place ke ngombe na beno be yimbila nkunga. Ngombe tula luk. Ewa. Ata ka mukwa mpa be tula luk. Ewa. Donc, yo va bena pilina. Donc, sakana mbote na ntangu ina, beto ke yindula diaka ntangu beto va bana baleke. Donc, beto va bula ba ballon mwa, ba bagarre trop mwa mo, ba misusu mwa na mama Chichi, na ba misembo ina yo va grand misembo, ba misembo ina nge mona ina, ba misembo ya nene, beto va binga nde, misembo ya ba mindele. Ina nge mona. Banzo ya kuva ba représentant légal, tout ça, ba famille Mushila kuvanda awa, awa mpi kuvanda na guest. Place Emene a va kunwa café mingi, ana me kwisa na Kikwit mpi awa. Beto va mona na BMW na ndi ya rouge, ina ya Bralima pesaka ni, ina a va Ebiko na Bralima. A va kwiti yo, a kota awa, garer yo pana, na madame na ndi ova nsuki ti kwaku na nima kwaku. Bo ke nwa café awa na suka. Nge comprendre? Donc, Kikwit yango mwa ndambu nwa me bikala yo yai, tala tala, ba kota nka yai, avenue Ndala yai me basika awa me mata ti na Plateau. Kuna na zulu. Na Plateau. Donc, yai ke kisika beto va sakana penza, ba nkweso beto va bula awa. Merci, Mbuta Isele, par rapport ya mwa ba activité ya ba jeunes na De la Vallée. Mbuta, mu ke vutuka na nge, na lweka na nge mu ke zaba nde na kata story ya bantu babanga mwa mingi makambo ya mwa ngolo, el musika na mafwa, bo kanga nzila, bo ke tula bantu, bo ke pakola bantu ba vidange, bo babinga ka na blé, na ba uniforme, mu ke zaba mwa kata story na makambo ina, mais à part ina, ba jeunes mpi kuvanda na makambo ya nkweso, mwa miziki, mwa ballon, ou bien be va mingi mingi makambo ya mwa kingolo-ngolo ya ba maître? Bon, Kata Musolo, yo me yela na makambo nyonso, yo vanda ngolo na makambo nyonso. Côté ballon, bo vanda ngolo, côté makambo ya kunwana, na bana Malawi bo va vukana sa na makambo ya kunwana, côté ya musique, bo va mpi ngolo na musique, parce que orchestre ya ntama mpi ya Kikwit awa na Kata Musolo, ke na ba orchestre ya kubasika ntama, yina ya bantu Kata Musolo, yo kele, ta tangila nge. Côté makambo ya bankento mpi, bo va ngolo, bo fwe katuka kuna, bo kwe sosa bankento na ba quartier ya nkaka, bo va zola mpi makambo ya kulwata ngolo na Kata Musolo. Bantu nyonso ke zola nde bo zaba. Kata Musolo bantu nyonso va banda kuzaba. Sa na nki, sa ke quartier ya ba King Kester me sala ba répétition na bo ya ngolo kuna, na drummer na bo ya bubu me bikala kuna, Mashini Makauka. A kele ti bubu, a ke salila beto ba nki, ba nsengo, a ke sala ba mbabula. Drummer ya ba Kester. Ya bula na ba Kester. Oui. A kele, Mashini Makauka. Kuna, Kazamba... Kata Mosolo me vandaka na Jackson Lazabul. Kata Mosolo me vanda na La Furia. Kata Mosolo me vanda na, nki yai, Kata Production. Kata Mosolo me vanda na Kata Historia. Kata Mosolo me vanda na Pas comme les autres. Kata Mosolo me vanda na ba mouvement mingi na kati na yo. Ya ka me bika basika na nima, yina dia me bika ya bana fioti fioti. Mais musique ke dia mpila ve yo vanda ntangu ya ntama. Musique ya bubu me bika na Kata Mosolo me kuma ya ba DJ. Ba DJ me butuka butuka na Kata Mosolo, yo me créer ba base na bo. Bo me kuma na ba décalé, musique na ya beto vanda na yo typique yo ke dia ve, donc beto me kuma kulanda. Ya typique na twani be ko vanda na façon na beno, ba mbuta bantu ya Kikwit, be kuka kulanda yo. Côté ballon, Kata Mosolo évoluer mingi, bo vanda na ba joueur mpi ya Kata Mosolo, bubu bo me kuma balongi, bantu me évoluer, bo me kuma balongi, bo me kwenda kwenda, bankaka me kuma na ba Mputu, mais bayina me bikalaka, ballon na Kata Mosolo me fwa. Yo me fwa na Kata Mosolo mpamba ve, mais Kikwit nyonso, ballon ke bulama dia ve. Ata ba génération ya nyonso ke kwisa na nima bo zaba ballon ve. Bo makambu na bo me kuma ya ba décalé. Mais beto, beto bula ba ballon, parce que mu mosi mu vanda un bon 10. Beto me sala tournoi mosi na ITPK. Mu tula, muntu ya kutula but ya Kata Mosolo ya nkuma, ovanda munu, kukota mpila ya mu tula but, bankento kubwila munu na nitu, mu wa kiese, eki star na beto, banda po pana na ndera ba ballon na ITPK. À part ba ballon, beto me bula musique. Beto me vanda na Kata Production. Beto me kangula orchestre, après Kata Production, beto kangula Pas comme les autres, na ba Patrick Kitambo. Merci mbuta. Ya bubu me vanda Kabombolage, avant-goût. Liliane Lintini, Jean Bayoko, ya Koko, Colette Kino, be lomba beto solola na Kikongo, beto me solola na Kikongo. Mais yai me vanda avant-goût. Kabombolage beto ke binga yo. Suite et fin ta vanda. Yai ke vanda branché, connecté na Nsemo TV, be continuer, be s'abonner, be commenter, be liker, yo sala beto bien, be binga binga mpi mwa 00243, na mupanzi yo ke sala mwa bien. Ba mbuta kele disponible, beto ta baka ntangu nda ya kubula masolo ya Kata Storia, ya De la Vallée, yo ta sala bien. Géographique International, en direct. Peter Kino en direct. Mbuta, mu ke zaba nde bana De la Vallée mingi ke landa nge na nganda na minute, bo me sepela na kumona Serge Sele, nge pesa bo mpi mwa ba mbote na bo, place ya bo ke landa, bo vanda kaka connecté, bo ka landa beto dia, ntangu suite et fin yo ta vanda vraiment, beto ta baka mwa ntangu nda ya kusolola, bo beto me vanda mwa nkufi, nge pesa bo mwa ba mbote, yo sala bien. Merci, en tout cas, bo ke tellement mingi. Donc, surtout que kisika mu ke na kusala yo émission yango ke kisika bo nyonso bo zabila yo bien. Bo ke tellement mingi. En tout cas, kana mu banda kutanga bazina mosi mosi awa, yo ta lomba beto tula ba nkwini. Ti suka kutanda beto ta évoluer mpimpa mpimpa ti ba mbote. Sans oublier Hiver Glaçon Koi, ba beto na Lwekanzo, la famille Kwembe, tout ça, bo ke mingi. Ba ya Cécile Nzumba, Mère Double, maman Mapasa, maman Gisèle na France en direct. Sans oublier ya JVK, ya Venant Kiakiai, na Biton Jack, kota kele ata awa. Ezo kuma partout en direct de Luanda, partout, bayina ke na ba Canada, ba wapi, ba Afrique du Sud, bo ta landa kisika ya beto kele, beto kele na De la Vallée. Bayina me tanga bazina ve, bo comprendre ntangu ke fioti, mais mbala nima mu ta salela bo penda papier penda ya cahier ya ligne, ya cahier ya beto ke binga nde cahier ya nzila nzila ya français. Mu ta tanga bazina. Merci Nkwaki Bakasa na disponibilité na nge. Merci vraiment mbuta, mpila nge pesa beto toujours confiance na Nsemo. Claude Piakong, Héritier ingénieur Mupungu, ingénieur Héritier Mupungu, merci sambu na confiance. Mbuta, mu ke zaba nde bana Kata Storia ke mingi na nganda na minute, bo ka landa nge, bo ta sepela mingi, mwa ba mbote yo ta sala mpi mwa bien. Nge assurer bo nde beto ta continuer, yo me zenga na bana. Kiese mingi na bana Kata Storia nyonso ya beno yo yina. Me sepela sambu na kusolola dia masolo, ya masolo ke mingi ya Kikwit ya beto fweti solola. Sambu bilumbu beto ntete, mwa force kele, beto na kudia ba mabamfu, beto dia ba sakasaka ya na mingolo ya kukalinga, bu boka nseke me basika, bandindi mpi me basika. Donc, bo ba bo tula nguba, bo tula na mingolo, kitoko mingi, be bo ba ndunda mulengu. Mulengu na mingolo, bo tula mwamba. Be dia kitoko, beto bilumbu beto na mavimpi na kati ya bwala na beto, beto me tinda beno mbote, Papy Tamu mu ta vila nge ve na New York, ba Derrick Nkete be kele, be ke mingi, ka mu banda kutanga, donc ta vanda mubulu, ba Helena Kapita, be ke mingi kwa, donc me pesa beno nyonso mbote. Beto ta kukutana dia, masolo ta vanda ya kitoko, beto ta sosa kusolola pe na masolo ya nkampi ya kati ya fioti, fioti, fioti. Yo bana Kata Mosolo nyonso ya beno yo yina. Nsemo TV à suivre. À suivre Nsemo TV. Makambo yango bolukaki eza oyo. Ibaka tia. Papa Nsemo, Vincent Kino, en direct.